ጸንሐኩም። እት ረዩም ወቅሩብ እንዴ ገአኩም በርናምጅና ተታብዖ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ ለትሌኮ አኽባር ቀድም እግልኩም ወእሰልፌ ለዐባይ ርእሱም። ዮም እት አቃሊም እበ ገአ ፍሑሳት 17 መዋጥን ቫይረስ ኮሮና ክም ረክበዮም ተአከደ። ኩልየት ተድሪስ አስመራ 115 ደረሳይ እብ ደረጀት ሐቆ መድሐራት ዲፕሎማ አድሐረት። ደዓም እብ ደረጀት ወጠን ሐድ 3.2 ሚልዮን ሸትል ክምሰል ትሸተላ በዐል መዝ ዕጨይ ሸርሐ። ቅብለት ኮርያ ሐቆ 2017 ለዐባ ለትበህለ ጀርበ ለክፍ ሰዋሪክ ክምሰል ወዴት ሸርሐ። እት ሱርያ ፍንጌ ዳዕሽ ወቅዋት ኩርድስታን እተ ጋንዓር አላፍ አንፋር ዳዕሽ ክምሰል ጸበጠው ተአመረ። ርኢስ እስራኤል ኢሳቅ ሄርዞግ እት ኢማራት እግል ሰልፍ መረት ዝያረት ሸቅል ሰጅል ሀለ። አርእስ ለአኽባር ታብዑ ጸናሕኩም፣ ዝያድ እብ ተፋሲሉ። ዮም እት መራክዝ መርመራ አቃሊም ምግብ ወግብለት እበ ገአ ፍሑሳት 17 መዋጥን ቫይረስ ኮሮና ክም ረክበዮም ተአከደ። ሰብዕ እት መራክዝ መርመራ አቅሊም ምግብ ለትረከበው ቶም። መሳክቦም ህዬ አባሻውል፣ ገጀረት፣ አርበዕተ አስመራ፣ ሰታንታኦቶ፣ ቪላጆ ወከረን ቶም። 10 ምን መርከዝ መርመራ አቅሊም ግብለት እንዴ ገአው፣ ስስ ምን መንደፈራ፣ ክልኦት ምን ሰንዓፈ፣ ኦርኦሮት ህዬ ምን ኮዓቲት ወድባርዋ ቶም። እሊ ክእነ እንዴ ሀላ፣ ለሕማም እንዴ ጸብጠዮም ከእት እስብዳልያት ሳክባም ለዐለው 30 ምን አቅሊም ምግብ፣ 28 ምን አቅሊም ምግብ፣ ክልኦት ህዬ ምን አቅሊም ጋሽ ባርካ እብ ዓመት 60 መዋጥን እንዴ ሐየው ልትሳርሖ ዲብ ሀለው፣ ወ65 ሰነት አብ ምን አቅሊም ግብለት ሄነ ትወፋ። እብ አሳስ እሊ፣ ዓም ዕልብ ናይላ ቫይረስ ኮሮና ለረክበዮም መዋጥኒን አስክላ ዮመቴ 9525 ባጽሕ ሀላ። 9180 ምን እሎም እንዴ ሐየው ለትሳርሐው፣ 98 ለሞተው፣ 247 ሄነ አስክላ እት እስብዳልያት ሳክባም ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 30 ጃንወሪ ሰነት 2022። ኩልየት ተድሪስ አስመራ፣ ዮም 29 ጃንወሪ እግል 15 ኢነተ እተ ወዴተ መናሰበት፣ 11 አዋልድ አንሳት ለልትረከበ እቶም፣ 115 ደረሳይ እብ ደረጀት ሐቆ መድሐረት ዲፕሎማ አድሐረት። ለናይ ሐቴ ሰነት ድራሰቶም እብ አርበዕ መጃል ለታብዐው ደረሳ፣ 12 እብ ተድሪስ ህግየ እንግሊዝ፣ 16 እብ ተድሪስ ሕሳብ፣ 41 እብ ተድሪስ ዕሉም፣ 46 ህዬ እብ ተድሪስ ዕሉም እጅትማዕየት ለደሐረው ቶም። እታ እግል ሽሩጣት ዳፍዖት ኮቪድ 19 እት ወግም ለአቴት ናይ ዶሉ ዓሚድ ናይላ ኮሌጅ ዶክተር ዮናስ መስፍን ለአስመዐያ ከሊመት፣ እግላ ብዙሕ በራምጃት ተድሪስ ወእት መዳርስ ለገብእ ናይ መትለማማድ ተድሪስ እብ ዐውቴ ምን አትመመው እግላ ደሐረው አሰናይኩም ቤለ። ለደሐረው እተ ሀበዉ ረአይ፣ ምህነት ተድሪስ መስኡልየት ዐባይ ለለአጸውር ክምሰልሁመ፣ ጅህድ ወመትሰባል ለጠልብ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐው፣ ለእግሉ ራክባም ህለው ደርስ ወተጃርብ እብ መትዓጻም እግል ልክደሞ እቱ ገለድ በአው። እሊ ክእነ እንዴ ሀላ፣ ምስል ማሕበር ወጠን ሽባባት ወደረሰ አርትርያ እብ መትዓዋን እብ ለትፈናተ መጃላት ታእሂል ለነስአው 101 ደረሳ ኩልየት ተድሪስ አስመራ ክምሰል ደሐረው እተ መናሰበት ትሸረሐ። ደዓም እብ ደረጀት ወጠን ሐድ 3.2 ሚልዮን ሸትል ክምሰል ትሸተላ በዐል መዝ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን እት ዮም 28 ጃንወሪ እተ ወደዩ ጌማም ሸርሐ። እተ እብ መክተብ መርከዚ ወአፍራዓት አቃሊም ለትቀደመ ተቅሪር በራምጃት ሸትል እግል ልትዓወት፣ እተ ዲብ ክድመት ወጠን ለዐለ 30 መርከዝ ሸትል 4.2 ሚልዮን ሸትል ልዳሌ ዲብ ሀላ፣ ሐድ 3.2 በህለት 76 ምን ምእት ምኑ ክምሰል ትሸተለ ትሸረሐ። ለሸትል 45 ምን ምእት እብ ናይ ብሕታ ሰብ ሸትል፣ 36 ምን ምእት እብ መዓያ፣ መአሰሳት ወደረሳ እት መዳንን፣ 17 ምን ምእት እብ ፊራሮ ደረሳ ዐማር ለተርፈ ሄኒ፣ እት አካናት ዕባደት፣ መዳርስ ክምሰልሁመ እብ ጄሽ እት ለትፈናተ አካናት ለትሸተለ ክምሰልቱ እተ ተቅሪር ተሐበረ። እብ መዋዲት አዳም ወአስባብ ጠቢዐት ርዝቅ ዕጨይ ዐድና ለሆገገ ክምሰል ሀላ ለሐበረ ለተቅሪር፣ እታ ተሌ ሐምስ ሰነት ለልሰርገል በራምጃት እግል ልትዓወት እትሊ ወክድ እሊ፣ እት አቃሊም ክምሰል ትለአካ ተሐበረ። ሕፍዘት ወዐማር ሐይዋናት ከደን እበ ከስስ እታ ትቀደመ ተቅሪር ሄኒ፣ እት ኩለ ዐድ 614500 ሄክታር ሕዝዓት ምንዕት ክምሰል ህሌት፣ ምን እሊ 106 አልፍ ሄክታር ወጠንያይት ሕዝዓት ቅብለታይ ወግብለታይ በሐር፣ 44 አልፍ ወጠንያይት ሕዝዓት ሐርምዝ ጋሽ ሰቲት፣ 400 አልፍ ሄክታር ወጠንያይት ሕዝዓት ቡሬ፣ አይሮሪ ወሀዋኪል፣ ክምሰልሁመ 64500 ሄክታር ወጠንያይት ሕዝዓት ጀዚረት ደህላክ ከቢር ክምሰል ትትወደሐ። እት ደንጎባ ዓም መቅርሓይ በዐል መዝ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ኮሎኔል ክንፈ ሀብቶም እተ አስመዐየ ከሊመት፣ እት ኩለ ዐድ ለሀለ ሕዝዓት ምኑዕ እት ገሌ አውካድ ልትከየድ ሰበት ሀለ፣ እት አቃሊም ለህሌት በቃዐት ራቅቦት እግል ትደቀብ ትፋነ። ልጅነት ሐብሬ ወአትፋዝዖት ውዛረት ድፋዕ፣ እት ዮም 29 ጃንወሪ፣ ቃእድ ሀይአት አርካን ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ጀነራል ፊሊጶስ ወልደዮሃንስ ለሐድረ እተ መናሰበት፣ እግል 21 ፈዳብያም ርያድይን፣ ሙደርቢን ወሙሳዕዲን ናዲ ደንደን አትናየታ። መስኡል ልጅነት ሐብሬ ወአትፋዝዖት ውዛረት ድፋዕ ኮሎኔል ሰለሞን ስዩም እተ አስመዐየ ከሊመት፣ እግል አትሌታት እንዴ አትናየትካ፣ ደረጀት ወስሜት ናዲ ደንደን እት መንጠቀት ወእድንያይ መራሕል እግል ወቀሎት ጅድ ትሩድ ልትሸቄ ክምሰል ሀላ እንዴ ሸርሐ፣ እሊ እግል ልትአከድ፣ እብ ጀህት ውዛረት ድፋዕ ኤረትርያ ለህሌት መዳሊት አከደ። ናዲ ደንደን እብ ክልኢቱ ለጅንስ እት መጃላት ኩረት እገር፣ አትሌቲክስ ወጅግረ ዐጀላት እቱ ክምሰል ነሽጥ ለሐበረ መስኡል ጅግረ ርያደት ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ አሰይድ ኢሳያስ ኪዳኔ፣ ጀዋእዝ ለነስአው አንፋር ኦሮትካ ክምሰል ደረጀቱ ወለሰጀለየ ዐውቴ መትነየት ማል ክምሰል ተሀየበ ሐበረ። እት ደንጎባ ናዲ ደንደን እት ሰነት 2021 ለተዐወተት እቡ ስስ ካስ እግል ጀነራል ፊሊጶስ ወልደዮሃንስ ሰለመዩ። እት አቅሊም ምግብ ለልትረከብ መርከዝ ተእሂል ርያደት መረብ ሰቲት፣ እግል አርበዕ ሰነት እብ አብሳር ትልህያ ኩረት እገር እብ ሰርሕ ወፍዕል ተእሂል ለነስአው 34 ሻብ እት ዮም 28 ጃንዌሪ አድሐረ። እት በርናምጅ ለመድሐራት፣ መአስሳይ ወርኢስ ናይላ መርከዝ አሰይድ ተወልደብርሃን ተስፋጋብር እተ አስመዐየ ከሊመት፣ ለተእሂል ክፋል ናይላ እብ ደረጀት ወጠን አተላላይ በደል ርያድይን እግል አከዶት ለገብእ ጀህድ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ እግላ ተእሂል ለነስአው ዋልዴን አሰናይኩም ቤላ። እተ መናሰበት ከሊማት ለአስመዐው መስኡሊን ወወካይል ሙፈወድየት ዓዳት ወርያደት፣ ቅስም ዓዳት ወርያደት፣ ወጠንያይት ልጅነት ኦሎምፒክስ ወፌደሬሽን ኩረት እገር ኤረትርያ፣ ለመርከዝ ዐቦት ኩረት እገር እግል አከዶት እብ አርዛቅ ሕዱድ ወድዩ ለሀላ ሰእየት ለለሀይብ ጀህድ እግሉ ሐመደው። እት ደንጎባ ተእሂል ለነስአው ኦሮትካ ክምሰል ደረጃቱ መዳልያት ወሸሃዳት ትከበተው። ጅግረ አትሌቲክስ አሳስ እንዴ ወደ እት ሰነት 1977 ለተአሰሰ መርከዝ ተእሂል ርያደት መረብ ሰቲት፣ እትሊ ወክድ እሊ እግል ጅግራ ግራስ ሩት፣ ኩረት እገር ወሐምበሶት እንዴ ሐበረ ወራታቱ ሰርግል ለሀላቱ። ሓይሳም መተቅብለትና ሐቆላ መትዓደይት ህዬ አኽባር ካርጅ። ቅብለት ኮርያ ሐቆ 2017 ለዐበ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ለትሸርሐ ሰዋሪክ ክምሰል ጀረበት ትሸርሐ። እለ ናይ ምግባይት ነሳፈት ለቡ ሰዋሪክ 2000 ኪሎ ሜተር እንዴ ትወቀለ እግል ልትፌተት ክም ቀድር ወእት ማይ ያባን እቱ ክምሰል ወድቃ ልትሸረሕ ሀላ። አምሪካ፣ ያባን ወግብለት ኮርያ እግል እሊ ናይ ዮም 30 ጃንወሪ ጀርቤ ሰዋሪክ ሳቃቱ ሀለያ። ቅብለት ኮርያ እትሊ ወርሕ እሊ ሌጣ ክልኤ ዝያድ ገያደት ክርን ለልትፌተት ለልትረከብ እቱ፣ እብ ዓመት ሰብዕ ጀርቤ ሰዋሪክ ክምሰል ዌዴት ተቃሪር ለአፍህሞ። መቅደረት ዐስከርየታ እግል ተአደቅብ መነዐ ክምሰል አለቡ ለተሐበር ቅብለት ኮርያ፣ እት ወቅት ቅሩብ ሕዱድ ለልትዓደ ሰዋሪክ እግል ትጀርብ ክምሰል ትቀድርመ ተሐዝር ጻንሐት ተ። አምሪካ ለጀርቤታት ሐዲስ እባ እንዴ አትመሳመሰት፣ እት ረአስ ቅብለት ኮርያ መነዕ ሐዲስ ክምሰል ቀረረት ለልትፈቀድ ቱ። እት ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ሱርያ፣ እት ፍንጌ ስሉሓም ዳዕሽ ወቅዋት ኩርድስታን እበ ለአተላለ ለሀለ ነዓር፣ ዝያድ 3500 አንፋር ዳዕሽ ክምሰል ጸበጠው ተቃሪር ሐበረው። እበ ነዓር ምን ክልኢቱ ለጀህት ሐድ 300 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ለሐበረው ተቃሪር፣ ለነዓር ዝያድ ለአተላለ ሰበት ሀላ፣ ለጀረ ከሳይር እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ወግም መተቅብለት ሀላ። እሊ ክና እንዴ ሀላ፣ እብ ሰበብ ለካልኣይ ሳምኑ እድዉር ለሀላ ነዓር፣ ሐድ 50,000 ስካን ናይላ ድዋር ክምሰል ትሸዐተረው ሰብ መዝ ሱርያ አተመረው። ለነዓር ሐዲስ፣ እግላ እታ ድዋራት ክልቅት ለህሌት ሓለት ኢመስኩበት ዝያድ እግል ልመክርሃ ክምሰል ቀድር ለመተቅብለት እብ ተውሳክ ለሐብሮ። እት ሱርያ ምን ሰነት 2011 እባ ትረአ ወህቱ ለሰበበዩ መትአታታይ ካርጅ፣ ዝያድ 350,000 ነፈር ልትቀተሎ ዲብ ሀለው፣ ሚልዮናት አሬ ልጁእ ወመትሸዕታር ጋብአም ክምሰል ሀለው ልትአመር። ርኢስ እስራኤል ኢሳቅ ሄርዞግ እት ኢማራት እግል ሰልፍ መረት ዝያረት ሸቁል ሰጅል ሀላ። ርኢስ ሄርዞግ ምስል ሰብ መዝ ኢማራት እታ ወደዩ ህድግ፣ እት ጠወሮት ዕላቀት ክልኢተን ለድወል ክምሰልሁመ ቅደይ መንጠቀት እቱ ክምሰል ሀድጋ ትሸርሐ። ዝያረት ርኢስ ሄርዞግ እት ኢማራት አተላላይ ናይለ እስራኤል ምስል ድወል ከሊጅ ለዐለት እግለ ዕላቀት እግል ተአስነ ለአንበተተ መባደረት ክምሰልታ ልትሸረሕ። ርኢስ ውዘራእ እስራኤል ናፍታሊ ቤኒት እት ደንጎባ ሰነት 2021 እት ኢማራት ሕድ ለትሸብህ ዝያረት ስጁል ክምሰል ዐላ ልትፈቀድ። ሓይሳም መተቅብለትና፣ አርእስ ለአክባር እብ ድግማን። ዮም እት አቃሊም እበ ገብአ ፍሑሳት 17 መዋጥን ቫይረስ ኮሮና ክም ረክበዮም ተአከደ። ኩልየት ተድሪስ አስመረ 115 ደረሳይ እብ ደረጀት ሕኩመት ሐራት ዲፕሎማ አድሐረት። ደዓም እብ ደረጀት ወጠን ሐድ 3.2 ሚልዮን ሸትል ክምሰል ሸተለ በዐል መዝ ዕጨይ ሸርሐ። ቅብለት ኮርያ ሐቆ 2017 ለዐባ ለትበህላ ጀርቤ ለክፍ ሰዋሪክ ክም ወዴት ሸርሐ። እት ሱርያ ፍንጌ ዳዕሽ ወቅዋት ኩርድስታን እተ ገአ ነዓር አላፍ አንፋር ዳዕሽ ክምሰል ጸበጠው ተሐበረ። ርኢስ እስራኤል ኢሳቅ ሄርዞግ እት ኢማራት እግል ሰልፍ መረት ዝያረት ሸቁል ሰጅል ሀላ። ሓይሳም መተቅብለትና፣ አክባር እብ ዓመት እትላ ትማም ህሌና። ምስላ ታርፍ ለሀላ በራምጃትና ንሐብረኩም ወሸክረን።